ये फिर आ गया। बंदूक। रॉकी दुबई गया था दो वजह से। दूसरी वजह क्या है? वो बहुत पैसे लेकर गया था ना। But wasn't that an advance for the gold Inayat Khalil was sending? No. Then what was it for?